Hoy somos 20 de marzo, son como 8 de la mañana y en los altavoces de la comunidad están dando un comunicado sobre el coronavirus en este momento. Este ratito voy a preparar con las plantas muy amargas para fumigar en la casa y donde los vecinos. Este es eucalipto. Ya. Kunanka verbenata takakrinchik. Kunanka rudata takakrinchik. Kay rudata takashpa, kay yurakunawan y clorowan chapushpa fumigakrinchik ñukanchikpa wasita. Kay yurakunata takashkataka ña clorowan chapukrinchik. Kaypi cloro, creso, chay tukuy churashkawan ña fumigakrinchik ñukanchikpa wasita. Creso. Kayka tani yurakunantik, clorontik kan, chayta kay galonpi huntachikrinchik y fumigash rikrinchik. Y desinfectantentik. Ya. Tukuy samaykunapa shutipi, Madre Isabelita, limpiapanki, tukuy urku mamitakuna, limpiapankichik nishpalla kallarini, kunan kay viernes punllapi. Tukuy, tukuy unkuykunaka ama kay wasimanka yaykumushka kachun, ñuka animalkunapi, ñuka wawakunapi, ayllukunapi, Taytiku Dios. En este momento estamos realizando una fumigación con todas las plantas que hemos encontrado para combatir el coronavirus a través de estas fumigaciones. Uy, acaba de fumigarme. Achachay. Dios santo. ¿Cómo te sentiste? Mal. ¿Qué te hicieron? Me fumigaron. A mí también me hizo así. Los animales, los pollos, gatos, todo, todo. Inclusive nos han fumigado a nosotros. Este momento ya acabamos de fumigar y mi casa, también casa de vecinos. Entonces ya con esta fumigación que hicimos, todos vamos a quedar en casa y nadie tiene que salir. Todos, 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 todos para bienestar de nuestra salud tienen que quedar en casa.